वालों, आओ, 10 रुपए में 10 समोसे खाकर जाओ या लेकर जाओ। आओ, आओ, रोड वालों। ये फंस गया। अरे, रोक, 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 गाड़ी रोक। आओ, आओ। 10 रुपए में 10 समोसा, खाकर जाओ या लेकर जाओ। ये फंस गया सीएम। सुनो रे, या गाड़ी साइड में लगा के आओ तो सब, अपन नाश्तो करांगा। और अभी तो रुको। क्यों भैया, 10 रुपया में 10 समोसा खाकर जाओ या लेकर जाओ। अरे, कई मिस्टेक इस्टेक तो नी है? नी तो नाश्ता करना में बहुत फंस्या है हम, पर हम नी फंसांगा। अरे भैया, इमें कई भी मिस्टेक नी हैगी, तम तो करो नाश्तो। क्यों जितेन भाई, अभी तम कह रहा था कि नाश्तो नी करांगा, और अभी एकदम से गाड़ी रुकवा ली नाश्तो करवावे के लिए, कई बात, कई है? कई बात है? अरे तू इनंग तो देख, 10 रुपया में 10 समोसा, खाकर जाओ या लेकर जाओ, इमें अपन नाश्तो भी कर लेंगा और हमारा पैसा बच जाएगा। अरे पैसा बचाने के चक्कर में तमें मालूम नी अपन कितनी बार फंसिया है, और मारे तो असो लगे अब तम आखिरी में फंस जाओगा। क्यों भैया, कई मिस्टेक इस्टेक तो नी है? अरे यार भैया, इमें कई भी मिस्टेक नी है यार, मारो समय खराब मत करो, तमें नाश्तो करनो हो तो करो, नी तो यहाँ से जाओ यार। क्यों रे, थारे आम खाने से मतलब कि गुटली गिनना से? मारा पैसा अगर बच रहा है तो थारे दिक्कत हो रही कई? अरे भैया, तम तो हमारे सबके लगाओ एक एक समोसो यार, लो चलो। ये फंस गया सीएम। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। ये वो देख, वो देख, वो देख, वो देख। ये क्या है? क्यों रे, रात की भी रोटी नी खाई थी कई? ए नाना, थोड़ो धीरे ही खा ले। कुछ भी कहो, तुम्हारे भारत का समोसा जितना खाओ उतना ही कम है। ठीक है, तम अगली बार कब जा रहे है अमेरिका? तमारी फ्लाइट पूरी बुक करवा दांगा समोसा से, खिलाता रहिजो अमेरिका वाला होन ने। क्यों रे अजय, अपन इंदौर कितनी देर में पुग जाएंगा यार? क्यों भैया हुन, तम गाड़ी से आया है नी? अरे तो ये फालतू बात हुन तमारी गाड़ी में ही करजो यार, जल्दी से खा के निकलो यार यहाँ से। क्यों रे, तू ये समोसा कई फ्री में खिला रियो कई? हम तो आराम से खाएंगा, हो सकता है खाना में 4-5 घंटा और लग जाए। अरे बाप, किसो असो लगे तो मरवाएगा यार मारे। हेलो। कुछ तो गड़बड़ है। अरे भैया, एक और समोसा दे दो। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्यों रे, कई देख रियो बाहर? कई नी, वो गरम गरम समोसा आ रहे थे नी, उनको इंतजार कर रियो हूँ मैं। अच्छा। हाँ ठीक है, मारे एक समोसा दे जल्दी। नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। अब सुन, इना समोसा के तो 1 घंटा में खाऊंगा मैं। मरवा के ही मानेगा ये मारे। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। अरे कहना क्या चाहते हो? मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। ले, अब बता कितना पैसा हो गया थारा? क्यों रे, कितना पैसा हो गया इनका? क्यों रे, हर बार हम चमका है, तू क्यों चमक रियो रे? अरे, तमें जब मालूम चलेगी नी असलियत, तो तम भी चमकोगा। मतलब? अरे, इनी दुकान का सेठ जी तो ये है। अरे, यो ऑफर तो मैंने चलायो तो। ये सेठ जी एक समोसो 40 रुपए को बेचे है और एक चाय 25 रुपए की बेचे है। ओ, हेलो, हेलो। सेठ जी, इनका 500 रुपया हो गया है। 10 तो समोसा खाया है और चार चाय पिए इनने। हाँ, ला दो 500 रुपया। फंस गया नी। अरे, अपना तो किस्मत ही खराब है, जदे जदे अपन लालच में आया नी, जदे जदे फंसिया है। दो पैसा। हाँ, सही कह रहे रे तू। और अभी तो रुको। यही नहीं, अभी और सुनिए। लो सेठ जी, 500 रुपया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। वाह रे बेटा, क्या दिमाग लगायो यार तूने। तो पिताजी, अरे अपनी दुकान चली नहीं रही थी यार। लो तम वापिस घर जाओ, म्हारे दूसरो ग्राहक फंसाने दो। अरे बाबा। आओ भैया आओ, 10 रुपए का 10 समोसा खा के जाओ या लेकर जाओ।